Nyamego Rita. Abe. Nyathino iketho dho wak, gweno gweno pirang'o re? Ha? Tindi ketho wanino, anindo nga achiel kumae de. An ulu acibuto kama nge ba. Ulu acibuto kama nge. Donge ibuto kama nge are ma donge weka da but nyathini donge bedo wa kidi wi ani kenda. Go, lemeni utwani ari kiket chang no rasu i dhoge. Ngo, chang aketho ngo yani. An nyathina dhoga dhoga tugo ngo ba. Inero, inero, ya, so de chang no iketho ngo. Ya, an nyathi para ni da ngo podi ga ngo yani. Kiket chak i dhoge, chak do wang'o do. Ko ba para mana mo ko maleng tugo ngo re, adaro yab ga keni. Bo, dele moko be ko tu bra, Mr. Bangi. An. Ini ginde tim kumae? Ke cidhi twi diel piyo piyo mandha. Ai, cinya piyo piyo. Kura ciyo. Ali Mary. Présent. Ci luongo tata gi pinga kanya piyo piyo mandha. Tata, mama be luongi. Meru ni luonga con kumi lembang'o? Iwacho ni kicidhi. Mpo wakere indi dong. Matata. Ai, wan nyathi. Kicidhi bang' sera gini se ka kwini pedo. Wakicidha ndai na yukwe idaro ni ka gony dong. Ka nyathi peri ke be waka ngo ine. Nyathino daro senda senda, tinde wake cidho weke del kena. Ada ko nyathi ma iweko nyathi mdogo del olundo. Nyathino dos a dos ma ka dutu. Kayo mbe na udong wabiele wacikude dong. Weke dong wacimo. Aya, waciti. Desa. Awinji jadit. Tic be wotho nini? Tic be wotho maber, ento dhanere moko ba, dhanere moko tye jutamra be yio lembe ngo. Giyio ngo ni nedi? Dhanu moko giyio lembe ngono, mukwa pare sawa moko cako thwa kudi, in de taki bebedi tye. Eno rac ngo re, wan ke watye dhanu pa tic do. Calo paco muru wabe cidho iye. Tye paco ma nera nena wiya kuom keca. Eno wiya mathindo tye le. Wamondo ori pak mero piny wacako piny. Wacako piny ka waiza iza. Dong be mito wayikra cui kum ponjne. Ing'eyo dhanu mamego gibe giwinjo lembe nyakwenya nok. Dhanu mamego ci pare benyo. En kere mito kumito ngumito waroi lembe i wigi. Ginyang' i kum lembe. Mito kumito re gibinyang'. Lembe tye lembe moko ma romo konyo gi le dit. In me ndi ka iwinjo ngo nado iketho nyathi i peko giri. In te dong in wang' dong yom, en ke wayikra kuno. Nyamego Benita. Abe. Lemeni nyoth wiya ni loyo kadi share kire. Nyoth wi daro mandha. Nyathine daro wak, daro wak, daro wak. Lembe daro loyo ira dong, seth guong ma wiye di cung meda de. Ai, lemeni re wabitimo ne nedi yani ya? Bon, wan calo juic, mito watim ang'o? Walwong jakwac bino rwo. Jakwac bino rwo lembe ang'o kakeni? Ma ineno nyathino be waka waka dong rwo pa jakwac nyathino biling'. Wan calo juic, Biblia be yero iwa nye mito walub lembe ma julubo i lembe pa Mungu. Ungo kite ma nyayo cako ai ko, ya wacidhi kuno kani gino. Ungo, wan walwong jakwac bino rwo wi nyathine, nyathine daro. Are kite ma aneno ka wanyo jwe jakwac be gire kurwa pare ne. Lembe nyathine jwe rwo kande. Ali Mary. Ali Mary. Présent. Kazi cidhi i bang' jakwac. Cidhi yere kuman nya abe mite piyo piyo mandha kaka ndie. Para zungi ya. Lietho ni nango mbai kum nyathini re, oro cidhi lwong jakwac. Nyathini je tambara mo juwe ke be del kene, nyathini moko WhatsApp rwo nango be ling de ngo. In de ni moko jera share. In de ni wuotho ka biketho chang'no i dhoge, moke mako chang'no da, en de ke dhoge. Nyango nya, a nyathini mu wo tu na nen kama leng le, a ti dhoge ngoi la la ba. A tu na ko nen kama leng akwero lemo. Lema kumeno ne to itimo rac. Ai, karibu jakwac. Jakwac, karibu ba. Uri ori nedi? Jakwac, kuli du kum wana tiendo en. Ioro nyathino cidh lwonga ko ngwe. Jakwac, ende mineno en te nyathino be wak wang' mi tugo ngo, nyathino be wak, nyathino daro delo zo. Ane wan ba waka kumeri. Nyathino be wang' mi tugo ngo. Naku kena bango ni die yani ya. Nyathino dong timo mushiro no, para neno nyalo timo pa di kuno nyo mi ka kuli dia. Dong ka kumseme nyathino. Dong ka kumeno de beto do wake kwa ire Mungu. Ka kwa Mungu, jakwac? Ngo wake ro. Na ndu gimira sia ndu yo ni sina maketo ndo na mbe sina. Be wan wakwayo kwayo Mungu no pele, ngo nya Mungu ma jukwayo no pare lembe be thum. Yawa, wabe rwo. Mungu ma ijatego, Wego, wafoyo, umeni bero peri nyigi nwang' duong', waweko nyathine i cingi. Ebe ywak akeca, Mungu, wang'eyo ngo nya tye girang'o. In re ing'eyo. Waweke i cingi, ria cingi mi tego, jok kwa cien, pe jok ki ceke ma giari wa malu kuma piny, tipo misuru ku te kadi mi te pi. Wacoko gibedo tuya. Wafoyi kum iromo i nying Yesu. Amen. Amen. Lembe zote maber. Lembe tye maber, kit ma wuoth ma wuotho ca, aneno dhanu winjo lembe. Winjo lembe. Ento ne lembe undu sunga, an da arombo kumera oko ba. Re azungo ne ma nyamego ca bitimo. Etimo ang'o? Mer yo teri wiye, biela nyathini ng'eye. Wuog uoso cak kuthe yote ka miyo nyathini obed dhodhi ng'eye. Apimo, apimo nyaka mi ponji moko ni mer ca. Kit lweny ma mer ca weco, mer unanga, mer utuc kan yanya yanya ceke do. Isi ake we damo asiro ngo nya ubicung kama yanye. Asio para. Ay, ay, ay. Eno i theng pacu ma cande ca? Yoro pa dek legi ye. Ayo, i bang' adek legi. Mito wayik ira show sana pi show keca ba. Asungo. Tam ya tie ku test sorte ma ne eri kumeno. Lembe ca ki musu par lama nane ya shonde pura neno. Ing'eyo ngo, ng'eyo ca tie gin ma juyiko show maber ka jumio nyathini. Ang'eyo ngo na. Iponjo yore ma show kara nyathin ne dhoth maber. Ai, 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 dhano ai, no ai, ane ai. Lem utim, lem utie. Taku nade ponji ma muroe. Kana waloro kuca su. Kalimbere, Mister Bangi. Yes, sir. Ukola wotho kae. An lem utie ba. An fodi acidho kwe kucho gani. Baba ne wu kama zunguli yoni ndaki kene. Lem utie ni e ba. An fodi acidho ki ba matata kum acel. Nyathine udong' i die beng'u, an fodi acidho. Mama, imito yero nya ca kuti korwa ma in bende fodi ibelworo nyathina lworo. Ayero nyathina wagi, udong' i beng'u, dong' mito an be awok thula mandaki. E, ke dong' ibemito yero nya nyathine dong' i bang'wa. Ebedong' i die beng'u, an abecidho. Ebedong' i beng'u ba. E, nyathine bedong' i die beng'u, an abecidho. Owek bidong' keni. Lem mako pira, ayero nyathina. Dai weke i bang'wa ni mere. Abeweke i beng'u ba, ebedong' kunu ka kini. Teke ne ofwoda ci, lem moko mbe, an fodi abecidho, teke ne ucamu mbe ayu tin kara weke. Ubedi. Weke. Lem moko pe do. Isa ceke jube juwek nyathinu bedo sendwa kumae ndere, e tiele maber de yani. Wacaku ketho dong' avoka i dhoge. Anto abigwayo andha i nyathine dong' kane ere sendwa kumae ndere. Dong' ajuke di dong' asuke, wun mama ne di dong' eloko. Aketho anyogi ma acel i dhoge ma. Bikedi yani. Wun mama ne di dong' edwogo. Wun aketi mana sendo wu kuli zo. Umiye ku indun sa. E ga medo. Karibu ba, nyamego Rita. Iriyo maleng', jarimba. Ariyo, ka nyathin ke? Nyathin nudo nyathi jadawa, nyathin wak sa, prum wena weke dong' pe i bang'a, wiya i pacu kwe. Rita, kuri ber iwek nyathin ubed dong' pacu do. Ya, kenen ba an abira wodh cak ka maleng', nyathin abira wodh nyathin i kuma, an abiwodh cak. Ke cing' ni ni Asia pa wiya gibewodho thuru. Ino dong' iweko bedo nyako, nyathin i kumi ci dong' iweko bedo nyako. Cing' ne pare ibewodho thuru, isoko ibewodho pare cak iri nyathini bed odhodho. An adagi, nyathini kara bewotho ku nang'o, bedel di wiya vira aye already acel dho, di ge pe de ba rwi gi pacu kuca. Dong' cak beromo ngo ba. Nyathi me, nyathi ja gima nge cako be ng'er sa prum were, nyathi ucego ndo waci gino wi cigu radio FM. Nyo dong' kume beremo saa moko. Nyathini kume remo ma mac de pe i kume acel de. Ici wodhi ya suku cak, saa moko bimako cak ci bidhodho. Mbe be di wodh thuno ni ci betimo nyathin rac. Nam bindu. Matata kuri kanyo atwe ku wi pa nyathin ka otir sente mi kilima kwe ni kwe. Wace dhiri. Lem mako. Nyamego, en nyathina wak asu. Nyathina daro sa, nyathina ka nyathina kok obiro fini ni yo ba. Nyathina bewak awaka moko mutero i wiya. Aleno ke moko an ka ang'eyo ni mondo yaba, ating'o nyathina arwado i kor ot. Ngo ne par la moko pe kidi ni par ngo pe mitie wuon. Karibu. Mister Jakwani, karibu ba. Uriyo nenedi? Winy malo malo, winy malo malo. In ibino timo ang'o nyani? Abino penjo ba nyathini ca, cing' abino aroye dong' ebedo nyo, nyo, e wak asu. Rwo kakeni sama kan urwo ube dog na fu dog de ngoci. Nang' nyathina wak pa nyathino dong' ukadhu kilo. Dong' ubedo maber. Jakwani, aneno in ibino irwo de bed ku lem ange mi i. Yioyic mu de lar ubedo nok, rac. Jakwani, Biblia de wacu ni utie ku yioyic. Eni imito yero nya yioyic m'utie ceke ceke. Yioyic mu ceke ceke. Yioyic m'utie ceke ceke ngo, Jakwani, ka eri an luko minena ida. Ka nang'o mi tic mi kwanyo ma nar do atie evangelist mazo. Ngo, lem moko mbe. Dong' Jakwani, nyathine dong' ku wang'i ilosu. Dong' en lem m'icopo yero ma konyowa acel de mbe. Rwo piri dong' girwo i kabini. Wan dong' i bang'wa acel mbe. An dong' podi akedo. Ang'o dok ki, Jakwani? Nang'o de wacu weyo de utun ba, tiende de waweyo ci toke ngo. Nyamego, ka nya wiyene wa kumae. Mito akwa idhe kwo i kuma. Nyamego. Abe. An aneno nia dong' mito wacidhi Mungu kwer. Mungu kwer ti kila. Mungu kwer tele mani nyenye, wabiwiko Mungu, wabimond i lembe, wabijako bo. Luma ine ni nyathin m'uwak awaka no ng'ati mondo kudu nu. Nyathin mubedo wak, lieto bedo dhure wiye kumae ndie. En dok nyathin m'ineno eni ba watimo kumae. Wacidhi bang' unou. Unou ulam bila, ang'o nya sir tere. Wang'eyo jajok moko wang' acel. Nyere nde wabecidhi bila. An Mungu na akwero ba. Ayero kumae. Ka keni an re ma atie ng'at anyisi wa, wabecidhi bila. Ayero nya Mungu kwer. Wabecidhi bang' unou. Ka wanwang'u jujogi, wado sambogi mupira. Ngo, calo be mi paro no yin ci pira, ane para kija na nyono para ngo. Ah, bo. Ana ci oro, eti bi dhano para bo. Ino ng'ewa wiye ni kudi odi atere ci be matek. Ngo, mi tuko ci dhi pira. Bo, mito dong aka cidhi. Karibu. Kadhu kuni. Kadhu na lembe. Oh, ane du lembe besenda, nyathin para. Nyathin ma dito, nyathin ma dito, museni. Ngo, ngo, nyathin ne ma nyanok ucamo podi. Wala kuna nyathin ma nyano, nyathin ma nyano cuku cuku sira nda. Ana lembe mo besenda ico, kinyutiwa. Nyathin ca wak pare, en nyathin ca wak yedelo. Nyathin ca nda be wak, akani be baru jirongo para kani so, wak akani be mutero. Wa tundo kuna abe lel adaro kani. Wagu ma udu. Ai, ai. Eka dong ing'eyo nege, Jararieko, wach ma timore ne riwno. Kod dit ka wach kutipo dong abeneno ka kanda, beneno ka kanda, beneno ka kandie. Mara ka nyathin peri no inyodere ma leng, ecwede ma cu, eka jujogi timo kumire kume. Eke ng'atu ma ot pa loko ri beng ca, ati ng'ai ca? Ate mino kondo. Ate jo ma rani cuko ne ngoi pasu keca. Wadok ng'enyo wiye, wadok ng'enyo. Ke wegi, ke ling, ke ling, kule bino podi, omero, omero kuda peri ma nga ka ndie. Ng'atu ma ot pa loko malu malu nok ca. Wi idho malu nok juko nang ca, ot pa ng'ai ca? Eti uce, uce ndi, jabaze para mi tuko. Ati secretary mi gine ma bedo kiew kiew. Ng'atu moko ma piny piny nok ca, ni ng'a ma ti ng'ai ca? Eca ti Vic. Ah, Vic. Eyo, jakanisa. Vic aye jo ma rai mloso menga mino kono ri cik. Eke nyamego pero, cang tuno ke nyero ngo giro kidi tuno ne. O cang tuno ne na be nyer pare ba. Pina tiro be dhoth ngwa tiro wasa ceke ngwe ngwe ngwe, we baru wa kandie. En re cakre pare ti kore. Caka, gwen be nene cang ya teke neni kidi ka beneno ka kandie. In kunya na te tipo dongo. Abidwogi loko di boko ma jo mutho kwe cunga. Bo, dong Jararieko, an anyare ngo piem, an amito dok, dong adok atim ang'o, adok ang'eny ni dhano eca. Ba atimo sende para na bele, adar bi ng'eny. Sende peri elfu adi eno? 50,000 moko kec kende. 50,000, bo, dong Jararieko ake mio 21 moko, dong na abibino koba. To gima ni, to gima 50 ngo, ni simu 51 kende, ke jo bi 40. Ngo, bo, eti 60 winjo rac. Ika kumo romo ngo, do ke meda gi sende no. Bo, Jararieko, dong dake mede tulo 30. Wanegra ku jujogi ca. Anega bino kinegi ba, maro binyale be kuma ma nango keni. Anega bino kinegi, bo, eke yitulu ma be mio iri endie. Tabu ci, amide wo tabu ci. Ngori ala ba ng'atu man acel acel acel. Bo jogi te ki cuc. Nang'u dong zero daro keno mo pong'ano. Na podi sabu ci, amide wo. Ah, pole ma racu mbe, Jararieko ke cidho. Inyo kika lembe ngo kuca. Dhano kara be lobo wa, lomi tuko ngo. Eni uce gin ma wabedo kugie. Uce ba. Nyathin ko itu. Da cel gitu bai. Ah, eno. Eni Vic. Kara gi mako Biblia ma nango. Mungu bere lembe ngo. Eni kara Vic coko ngo ma ku ba tienda romo ba. Eni kara bere za. Timbe wako zo, gin be romo kido kido. Wo, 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 eka yari. Enda be vuto saa 6 mi diewor. Ating'o boko abe bayo. Icungo, icungi lela. Acungi lela ngo. Abe ting'o boko, abe bayo, boko ma jok mira. Wang'enyo wigi thur mene. Meku, ano na minyo to ji. In kede jier na idong ibayo boko ri anya. Nyamego, aya bayo boko ja saa 6 mi diewor, tena demo nero. Kane nyathin no ku be senda, kan icidho bayo boko. Nyathin ne dong an ang'eyo ngo, nyamaka atimne nedi. E wun ka ine ke ibe tim kumae ba. Ike ro cang no ido ka juro cang no le ling de. An tu na loko liba. Naloko lini ku kongo. Ko di ba nyamego Rita. Karibu ba, Matata, ikadhu. Nyathin mune ke be wak, be ling ling. Ando la mi nyodo nyathin be delo ku iwa ka ndi sa ku mwe. Aluti. Nyathin ne daro wak, ceth i kume. Eno ceth joma nyathin no ubuko nyoth zo. Endre an dong nywa anyoth le moko kuno ke. Nyaya. Nyathin no ma kane be wak, ebe ling ungo. Ukiere nyuka, ungura no wukucwa iye. Ukethe nang. Aha. Moko na ca ku beromo ngo en nyathin no. Ando lembe nyathin daro sa. Eni uketho ba ungura ma vula gino kud avoka. Anyogi gi. Inwang'o ba piny mange ma nyayom yom gino, ku ba piny ma tek tek ma be ma vula gino, uketho nyathin ca camo. E bino nyathin nyabica ka be wak ungo ira keca. Macalo be kata ma vula gi kud avoka gino jukethi dhoge. Po, eno piny ma jukethi dho nyathin ca, ungura ma vula bira nyogi po. An akwero ba, an nyathin, nyathin. Wek, wek ka do nyathin ne be wak, ma eno ma nyathin no ti kosa ma cam. Nyathin ne mi ang'wen ki nyathin ma ledo, nyathin ne mi ang'wen kado kata ma vula. An aparo kumae, Rita, bedo jutim kumae. Jugam nyathin no, ecal ma ole ti i podho no, jutong'o, jucungi dande, ebere, ebere nang'e na nong nong, kumeca re ma bigal timo, bigal kete, bigal wak. Ah, le muna ma nyango ng'e nyathin no, wecungo ma ole i dhoge kunya bere be kudo yo kud avoka. Bo, in kan iwinjo ngo kawoni dong, in ke iweko do wak, wico kunyane mio ponji ma medi. Ah, uwe cukuru, ale na. Matata, lem miyero no canwa nyer lem atie ka kare original. Eno pare, min citong labolo. Jutong ma ole, jutong ma ida ma ole. Ebe kwero, le nyathin ne kwero, be dhodho ngo thuno. Nyathine kwero be dhodho ngo thuno ne, de tena iyunge wa thuno ne kud i wang' dhano. E udo maber ca, ketho ndo nyuka cwara, nyathine mbona ngi wa. Nyuka na, karu ngati kere gira gira. Ah, Desa. Ii kore mwana sorongo. Lembe zo yikre maleng' man ba. Ii, paco matin wacidhi i ca, awiya tiye la dit keca ba. Chai keca. Umego de ma tung' tung' keca. Ure sans ma wacitimo ca. Coko dhano winjo lega keca. Na dit keca. Dong' ubemito wacidhi ndu ni, cidha mwane be ni cidha moko ma genere. Dhano care juwinjiri kugi nia jubiromo kugi sa 2, en ke dhano mi pacu eno ba. Ka sa 2 ca kadhu ku miniti 2 ci nwang' gi man ca ku sa re. Ah, mito ndo watundi sa re tap. Do. Okay, kana watundo wang'e de ber. Okay. Nyamego Rita, nyathi bang' ariyo cigolwa nindo ba. Cwara benwang'o nia cika cika. Ah, eno ke ceng' ibe ng'omo wek ka i wang' matata ngo. Eno nang'o ceng' matata kuno miparo eno kende nyuka ma nyathine ulu benang'o. Kuno nyen wang'o lim lim nia mi kata ya. Ceng' ko bang'o kata maromo ang'wen zo ba. Ah, kari kuno matata. Neno ne ma yero sino ng'e wagde. Nyathine ni uling'. Ing'eyo nyathin cang' ma juketho i dhoge manyanya juketho nyuka ca. Kara nang'o can, can de unego nyathin para. Ayo, abeneketho dho nyathin para de si. Ah, ibedi ketho nyathin peri de. E do. Ja, lem ponji moko ne bibino pacu ka kiro utak ya nang' wake piga kija ka ma ponji bibino i ye cal nyathin moko de bewak keca, itawa ke cur kija utake winjo ko lem ponji ca. Nenye. In lama kubiro to lama tata ponji okoro na zo de nyango ngo. Matata de tima tata ko cawinj ba. Ya awinjo de docteur bino zo ba. Bon, dong' lem moko pi wabi ke cidho. Dojo ma cuku winjo dwan ki radio. Ah, bon. Matata. Anu. Dong' eno calo ineno kudu wagicidho i ponji no do karacel. Ana dong' da wagicidho do wakudu sa. Wafoyo dhano ceke m'ucoko dhoggi pacu eni ya. Amothu ceke. Moth iri bende. Ah, waneno ubino ura mora man ke waneno nyathi care kwal, waneno ok en ke ubedo ku kisa. Eyo. Maeni m'uweco i weng'wu tye juponji m'ucopo biponjo pi lem yot kum pa awiya no. Aparo nyo ucopo winjo dwandwa yor wi radio de. Eyo. Maeni tye jang'et acel ma julwong'o nyinge. Okay, ma nyinge tye Desa. Ah, en tye jang'et ma nyinge tye Desa ma sa ma pol nwang'o waore ewotho ku ponji ni ku bang' paco. Oui, oui. An ke julwong'o nyinga tye Samuel Mungu Rwoth. Dong' lembe tye kumae. Wan gin ma wabino wahero wanyuthi wi paco ni tye pirang'o, pi gwokri pa awiya. Calo awiya mathindho ma fodi nyathi gini dwi migi fodi tye 4 gino, mito ngo ni ketho piny moko mapek akeca i dhogi. En kire. Oui. Dong' inwang'o nia niai dwi 6 idwogo piny, jalwo biketho ang'o i dho nyathin eni ndi? Nyamego. En nyuka. Nyuka ang'o eni? Nyathin eni ndi dwi pare ceri. Kilo dwi pare 4 makash. In de be kata gi kwana neno ba, kata ko i dhoge. Ayaya. Eno tap gin m'ubino i wiye ni eno. Nia ne iru beketho piny mapek kumeni i dho nyathini. Nyathini ni jatabra na adi bro. Ayaya, nyathini ni mina jatabra wang' magwei. Ngo nyathini ka wak. Docteur, nyathini ka mo beche nyathini nindo dingwin. Wacoka ya dhoge nindo. E Mungu we, ka yo eno utimo lem marac, ni two ngo, nang'o romo dewo nyathini re. Ka weki nyathini ndi ba, kadi uneno maber, fodi etye nyathin ma cin iye kwende uteng'ni ngo, kadok estomac pa ng'atini ma rego cam no fodi pare tye faible, romo regre ngo cam ve kata gi ungura gi m'ubeketho i dhoge. Nyathino ci ubemito ang'o? In nyamego calo itye kene cak peri de ng'er maber, mumiyo nia iketh cak ende i dho nyathini ndi. Moko tye ba, cak ne romo kama lengi le nyathini. Eno tye rano, gwe won otero gani. Ci an gira original. In ne romo ketho nyamego peri kud uwodh kadok thuno ne i dye wang' dhano de, kumande pi cak ma cake. Nyamego ni yio ngai wodh thuno ne wang' dhano. Ah, nyamego, eno tye lem marac. Mako iwinj lem ma ayero iri e. Nia iting' ni mito iketh nyathin peri dhoth, ayi m'ubemitre, nikwong'a iketho nyathin i position ma cu, igwake maber, imako kum cak perino maber, iketho i dye dhoge. Cak ni gimito ang'o, iketh i nyathin kama col ne, en ma eci somo ni dhoge. Eno cigam nwang' nia kama moko ma nyathin romo yweyo kuda yweyo mbe, e nyathin kama moko ma nia yweyo moko wok i dyere, egam tero cak ca maber, kwong'o mondo pare i iye. Kumeni copo timre ng'anda. Docteur, an re nyamego parwa mapol kan moko be iyo pii bigi no i wiye. Inwang'o ke ting' mare cak bi gogi kum acel, bolo na. Ayaya. Eno rac magwei, rac magwei, rac magwei. Ing'eyo, i atira ubemito nanga awiya dhoth ku dieng' i co. Umito ngo awiya dhoth ma nang' giwotho awotha. Umito ngo awiya dhoth ma nang' gicungo acunga. Ubemito iting' nyathin maber i kori. Iyik tyendi maber, ibed i position moko matira, kara iketh nyathin peri dhoth. Ebidhoth ku kwio cwiny, inwang' nia wang' ma nyathin wak no zo bigam thum. Eno re m'utye gin manok ma wahero wabin wanyuthi wu dhano i paco eni. Dong' kara wumak maeno, wutiy ku koro wung'e nia awiya mu bibedo ku santé ma cu. M'umedo maeno, kubang' ceng' ka nang' ucopre, pi bang' acel, keth nyathi peri dhoth kokoro wang' 8, 9, 10, 11, 12. Eno cigam nwang' nia wang' 12 ma nyathino dhoth ni, edhoth ewinjo cak maber sana, egam wak ngo kata wang' acel de. Gin ma tung' tung' m'umiyo ni nyathino, in i min re m'icam. Cam piny maeno githo, uyire, ku nying yen ki ma tung' tung', dek macol, piny moko icam, en kere nyathin binwang'e kani, i dye cak. Dong' ni ero niai kawoni utak kudu ngo we kata kudi kudi, kata no ciko ni mi, kata no in re m'icam, en ke nyathin binwang'o kata pare kani, i cak. En aparo nia wawinjra maber. Dong' ka na awiya ne ma nyungo mabe ma yenyo ngo gigi. Awiya ma yenyo ngo na awiya manedi? Ma niai dwi 6, 7. Nyathin ma dong' dwi pare dok 6 ciko iyo. Copo muro ire kadok nyuka gi, en ke piny ma ve mera gino iloyo iye maber. Ebedo nia yom yom. Ah, good job. No, ngo. Keth piny ma nia yom yom nia nyathin avoka gino iloyo iye maber, iketh i dho nyathin. Ija ciko iyo, ija piny ma nia yom yom. Man ke nyathin mi dwi 6 dong' nang' nyathi gi estomac pare dong' nyathi bedo ko dong' nia tek tek. Aparo nia wawinjra ba. Nyo penji mange tye? Ah, penji mange. Ah, aparo nia ponji no mondo i iwu maber. Dong' dhano ceke m'ubino ka keni, ang'eyo nia koko dhano moko tye m'utundo ngo i kindwa kae. Umako niai kawoni udok kwong' ni nyutho igi kite m'umito jukwa kuda awiya mathindho. Wafoyo. Wafoyo. Ponji ca mondo i wiya e nyamego Rita. Ponji ca yero mondo i wii. Ma nang'o in re m'iponjo ponji mi cieth gwok. Amiyo cam ni nyathi, m'ugam camo ling', nang'e wak i wii ve kengele ceke. Ah, imiya ndado na imito nego nyathin mwa, imito nego nyathin mwa ba. Dong' wutim ira kisa ya. Watimi kisa. Bo na nda timo kisa pi Mungu ma ni yare na yenyo wa zo Mungu kud i aba. Ibonga nong' mandha. Ngo do, wek ire. Ah, ber. Ngo ka kumeno ni nang'o co.